Pamiarsa, ring kawéntenan pangrencana antuk ngandegang ujian nasional sané kagentosin antuk sistem asesmen kompetensi minimum miwah survei karakter, kaaptiang sida mawasana becik ring widang pendidikan Indonesia, utamanipun antuk ngwentuk karakter sisia. Manut praktisi miwah pangurati pendidikan I Madé Suarta, paiketanipun dahat nyokong ring kawéntenan kawijakan pamréntah indik pangrencana pangandegan ujian nasional puniki sané kagentosin antuk sistem asesmen kompetensi minimum miwah survei karakter. Manut dané, kawijakan puniki mangda sida raja kamargiang saha kasokong antuk prasarana miwah tenaga pangajar. Ring pamargin sistem asesmen, para sisia kaaptiang sida aktif antuk mabligbagan maosang indik materi pelajaran sané kajantenang mawasana majeng pawentukan karakter sisia, mangda sida mapikayunan kritis ngruruh pamargi saha nénten wantah ngutamayang hafalan. Ring pamargin sistem asesmen, kawagedan tenaga pangajar taler dahat kabuatang. Guru majanten pinaka moderator saha tauladan majeng para sisiaipun. Karena kita kan sekarang berbasis karakter. Nah, nyambungnya di mana karakternya itu? Kan sekarang karakternya kan disampaikan secara terintegrasi. Artinya, tidak ada pelajaran khusus pendidikan karakter di bangku sekolah menengah. Itu disampaikan secara terintegrasi, semua guru wajib hukumnya menyampaikan, melakukan, berkaitan dengan pendidikan karakter. Pendidikan karakter itu kan acuannya adalah di mana seseorang mampu menjadi contoh. Seperti apa dikatakan oleh Ki Hajar Dewantara, ing madya mangun karsa, ing arsa sung tulodo. Di depan, guru itu kan harus di depan, menjadi teladan. Inilah dituntut, maka gurunya tidak bisa berteori saja, sekarang dia wujud nyatakan dalam praktek lapangan karena figur bagi anak-anak. Madé Suarta ngawewehin, sajeroning pamargin sistem anyar puniki, para guru mangda kapastikayang waged ngicénin pangruhan indik materiipun majeng para sisia. Manut dané, yadiastun kawéntenan sistem punika kabaosang becik, nanging yéning nénten kasarengin antuk disiplin, pastika nénten sida mawasana sakadi sané kaaptiang. Umpamiipun ring sistem ujian nasional sané ngawinang para sisia antuk uleng mlajah. Nanging pamargin UN antuk daring utawi online taler nénten sida mamargi becik, mawinan durung samian angga madué sarana téknologi informasi saha pamarginnyané akéh kadagingin kahanan kaon. Eka Yana miwah Gung Krisna, Bali TV.